No henseya çond tawvacî estê. Î oncî şima ver yenê, şima gere mana îno weş vîr kerê. How azda mana qahene, qamene, qahanene. Ez a keyna rê vawnene. No vuno ez ay sînene, hes kene. Ez ay qahene, qamene. Ez ay ra vawnene. Vawna ra mi yena. Ez ay vawnerene. Yanî ena ez ay qahene. Qahene, ez a keyna, a çeyna qahene. Wazene. Şima ney zuneyni, yanî îsene, ez ay îsene, ez ay wazene. Ez gurî wazene, tekehene, werezde kene, werezdene. Werezdene, tekehene. Mare kenê, yanî no vuno î jubîn ra verî, î verî vedemayîş, yanî zewejayîş verî veyve mare kenê. Keyna, vunî bîya, mare kena. Î şinê ay, î şunê ay, mare kenê. Hanê nişun kenê ha. Nişun nunê pa, ora tepîya mare virazenê. Mare kenê. No verî zewejîyayîş ver yeno. Hanê şima nişun kenê, mare kenê yo. Mare kenê, wezemenê, zewezenê, zewezenê, zewecenê, wezemenê, wezemenê, wedemenê. Tekehenê, şima ney werezdenê, werezde kenê. Tekehenê. Teqawut ahenê. Teqawut, yanî yo, yanî no tawvac verî tekeheno. Yanî teqawut, yanî gurê xwu tamom virazeno. Tekeheno, werezdeno, merdim qawut şuno. Teqawut, tekeweno yanî. Zîyenê, zayenê, yanî no vuno, yanî bizêk biz ra zîyeno. Bizêk biz ra zîyeno. O key zîyeno, çey zîyeno. O ser aynîya, yanî serna zîyeno. Serna, ser aynîya. Ti çond serî gurî benê berenê, yanî karî benê berenê. Ez 20 serî yo gurî bene berene. Ez 20 serî yo barê keyî, debarê çeyî bene berene. Serê to se benê, se berenê? No aynîya vacibîya, serê to çond ê? Serê to se yê, serê to se ayenê? Ti çond serî yê, çond serî? Yanî ayû to, ayû to çond o? Serê to çond o? Serê mi 10 ê, serê to se yo, serê mi 10 o. Yanî ez 10 serre, ez 10 serre ya. Ez 10 ayû ya. Serê to çond o? Serê mi 20 o. Ayûyê to çond o? Ayûyê mi 10 o. Şima jubîn ra bipersenê, nê aynîya persê. Yo, ayû to se yo? Hanî ti aynîya vacibîya, se, yanî ayû to no viron vajîno, ayû, ayû to. Hanî serê to se berenê, se benê? Çond serî, ti çond serî, ti çond serî ya? No makî yo yanî, nerî yo, nerî makî. Ez 30 serre. Yanî serê mi 30 berenê, 30 benê. Serê mi 10 ayenê. Ez esmer 20, 20 e, 20 ayenê. A esmer 10 ayû. O 30 a, ez 10 serrûn a, ez 10 serre. Ez 10 ayû ya. A panc ayû. O 15 ayû. A dasa panc a, 15 a. Min hewû şima jubîn ra biperserê. Hen şima weş sesenê vîr kenê. Çond serî yê, çond serî ya, çond serî yo, çond serre wo. Hanî şima jubîn ra biperserê. Yanî serê to çond benê, çond berenê? No winî yanî çond ayenê? Ez 30 ayû ayen. Ayûyê to çond ayenê? Ez 50 ayûye. Ez 50 ayene. Çunt ayûye? Ti çunt ayenê? Ez 50 ayûye. Ez 50. O 50 serî yo, gureno, nika qawito. Teqawito. Ez ewro 30 serî ayen. Ser. Ayî to çunt o, ayûyê şima çunt o? Serê şima çunt o? Şima ayşenê, ayşenê hewu jubîn ra biperserê, vacerê. O çunt ser o, o çunt ser o, a çunt ser a, a çunt ayî ya, o çunt ayî yo, ti çunt ayî, ti çunt serê, ti çunt serê ya? Hemser kamci serê yo? Hanî hemser şima kamci ser o? Serê seyerê o. O çey yeno ahum? Çey yeno dîna? Key yeno dîna? O key zayeno, zîyeno? O çi yeno? Bizêk key zîyeno? Ez ewro 10 ayû ahene, o 30 ayû yo. Aver, gure aver beno, bereno. O key umo anguşi? O umo yumo anguşi? Yumo anguşi. Yungo, yumo ahume. Yanî dîna. O key serî ya o? Gure wî virazeno. O 1950 umo anguşi, ahume, dîna, o 60 ayû yo. O 20 serî tepîya teqawut ayeno. Ez ewro heyro 30 ayû ayeno. Ez 10 serî gure aver ben. Gure aver ben. Serê mi ewro 30 o, 30 ayeno. 30 ben. 30 beren yanî. Ti çunt? Ez 20 serre. Ti çunt serê? Ez 20 serre. Ti çunt? Ez 10 serre. O çunt xan a o? O 5 ser xan ahe. Ez 10 serî averî ahe. Ez gure tekeyene. Çîyo aynîya esto. O 30 ser der o. O 30 serî yo. O 30 serî der o. O 30 serî de o. O 10 serî der o. O 10 serî yo. O 10 serî yo. O 10 serî de o. Şima vînenê no, o 10, o 30 ser o. O 30 serî yo. O 30 ser der o. Hanî aynîya vacibî ya. O 30 ayû der o. O 30 ayû yo. O 30 ayû de o. Hanî hewu vacîyeno. O 30 ayû yo. O 30 ayû der o. O 30 ayû de o. Ez o 30 serî ahen. Serê mi 30 benê. Yanî serê mi 30 benê, berenê. Ti key 30 serî ahenê? Ti çey 30 serî ahenê? Yanî ti key 30 serî benê, berenê? Ez 10107 omo anguş, omo dîna. Ez 10107 ame dîna. Ez sivayayî 30 ayû. O 30 ayû. O 30 ayû ayeno. Bi zama key zîyena, zîyena, çey zîyena. Bi zama usaya, ne, soyî ra zîyena. Ne, bezi usaya. Yanî sivaya zîyena. Pit newe zîyeno, yeno anguş. Yeno dîna, yeno ahum. O key zîyeno, yeno anguş, o nika zîyeno, nika yeno anguş, yeno ahum, yeno dîna. Ez 1900 de anguşi ome zahata. Şima o 30 serî yo, o pawukaya gureno. O nika 50 ayo yo. No vuno o 30 serî yo. Ez 40 serune, ez 40 sere. Yanî vurnî rastî ez 40 serune, ez 40 sere. Ti 30 serî yê, serî yê ma sey ê. Ma çond serî ye, ma çond serî me. Şima vacerê, şima jübîn ra veperserê. Meperserê vîr kerê ha, şima vîr kerê, şima meperserê, şima nêmusenê. Şima nêseşkenê, nêsesenê. Şima gere jümi bîya veperserê. Jümi bîya vacerê. O 30 serî yo, 30 serî yo. Hem hêris, hem hêres. Hêres vurnî, vacîyenî, a 30 serî, a 30 serî ya. Ma 20 ser me, ma 20 sere. Yanî ma 20 serî ye. 40 ayo me, ma 40 ayo ye. O 40 serî yo. Gureno, kareno. Ma 30 sere gurene, kareme. Gurene, karene. Ma nika 30 ayo aheme, ahene. Ma 20 serî yo barî beme, barî bene, barî berene. Çond ayo yo o wezemeno, zeweceno. O 25 ayo yo aheno. O şuno wezemeno, mare keno, zeweceno. O zono ma 10 serî yo. O zono ma aver bene, berene. Serunê mi 30 ê, 30 ê. Ayoyê ey 30 o. Hona gureno, kareno. Serê mi 30 benê, 30 ahenê. Serê mi 30 ê. Serê mi 30 ye. 30 ye. 30 ye. Serunê mi 30 ê. 30 ê. 30 ê. Ayonê mi nazdî 30 ê. Serîyê mi nazdî 30 ê. Ez 20 serû derûne. Ez 20 sere. Ez 20 sere. Ez 20 yare. Ez 20 ayûye. Şima vînenê, en zafî visî patipîya, rayîtipîya, raye ra vacîyenê, vacîyenê, şima gere herûyî vimuserê, jübîn ra viperserê, şima weş seskenê, weş musenê. How musenê, şima vînenê, ayû senî vacîyeno, yanî serey senî vacîyenê, nî, yanî vispayan her ayan, her roj, her aye ra vacîyenê, vacîyenê, şima gere nîno weş vimuserê, jübînîya vevacerê, vacerê.